Naghain ng counter-affidavit si dating BTA Parliament member Datu Midpantao Midtimbang Sr. kaninang umaga sa Provincial Prosecutor's Office. Ito'y kaugnay sa kasong murder at double frustrated murder na inihain laban sa kanya, sa kanyang anak na si Guindulungan Mayor Midpantao Midtimbang Jr. at sa walong iba pa. Idetalye mo, Joelyn de la Cruz. Naghain ng counter-affidavit si dating BTA Parliament member Datu Midpantao Midtimbang Sr. ngayong araw ng Lunes, December 16, 2024, sa Provincial Prosecutor's Office. Ito ay kaugnay sa kasong murder at double frustrated murder na inihain laban sa kanya. Lu kami sa korte kagina antu. Tig ku sa judge antu, fiscal antu, ami ka siya bu i bida. Kambitiara sa agama Islam na kua ka sa Quran. Kayami ku i lima ku. Sa langun na pedtalun benal, pedtalun sa laki, sa wata ku enggu sa laki a matua, na kabudtud tanan. Na mamutan nu mapasad, kabudtud tanan. Ina bi pasad ku sa kriminal. Da ku layami dila ku. Da ku layami lima ku sa ke gisa makakua sa majika lugu. Ka ya ku linayaman sa dila ku na kasugu sa mapia, kasapal sa marat enggu kapugi kanu Allahu Taala. Pakakineg kanu san a manga tampil, manga taw nan. Manga isa ni ustadz, dikena ustadz, na pedtalu ka uman. Mangapasang a benal a kaunutan a datu i, manga kelengbu, teku-teku bu, uway, uway, datu. Takbir! Advisor a teku-teku. Na advisor a uyut bu i pedulikan. Ya nin bu pedulikan na kadurun ali kaunutan nin sa kulta. Uyut. Ngin man tu a advisor. Advisor a kulta, advisor a sundut. Ya nin kumana, datu nina, tingin maya mana di ka pamakentung ka gumakasang. Pepia kanu. Pepia kanu a benal san sa manga taligkuran na namba a manga datu. Na ya nu ba kapamandu sa kaunutan sa inged a kabinasa, kabinasa nu marakel a taw. Na ya nu makapusaka na tademan a legacy a di mada sa generation, generation, a di bentu mada tu sila na kapangungis. Na kagina ka maitu na niya ba na shukuran ku jaluman di ringge pakalendumpan. Ibitiara, gana maitu. Na matua, apu ka bu, ka pembatan ku pon seka. Na pasu ka lu sa nakapira gay a. San pangeni ka sa ampun sa kinadtalu nengka sa laki sa Datu Piang sa matag a kakisi i ngali ku embitiara sa jihad. Inanseran ku sa barabahagian a benal i ngali a makisi sa kambitiara sa jihad enggu agama Islam. Takbir! Barabahagian a ngali i taman sa sakaratal maut nin na madtalu nin i kapiakan, kapiakan, pag-Islam kanu. Barabahagian a benal i ngali antu a taman sa sakaratal maut na madtalu nin i, hay pagali ku, hay marakel a taw, na pag-Islam tanu. Kadenggay a tuman tanu a matatap ron, ngin den su tidtu-tidtu a nu kinandunya ataw a kinapaguyag tanu siya ba sa dunya. Pagkatapos maghain ng counter-affidavit, nagsagawa ng rally sa Cotabato City Plaza ang mga kaalyado at tagasuporta ng grupo.